Hello, ripengrang. Ia te·brong namen cha·na toa. Bang·e nangtaienga ia bilsioba 2025 bilsioba. Iao ga·supile. Bipang chakpilgija nangenga ia. Oh, ga·sujok ia. Bite chona chona dakoba dakpile be·en ning·achide bang·a. Cha·naba toan dakpile chi·a. Gitchak petpet dakpile sila dakpile be·enba. Ia mikkang jaode, May jaode cha·na man·gnok. Da·o April. April jao dal·bakalengaha. Dakpile bilsiantin nangsimaia. Bitede ti·rak ti·rak chona chonasa indiba. Raprake niahaode aiao, be·en nigapara maikosa. Kapchipaia be·enan. Subile nangtaijok. Namen cha·na toa ia te·brongde. Te·brongrangba dingtang dingtang taste donga. Te·brong cha·na namnikgiparangsa ma·sia te·brongni tastekode. Angade an·tangde namen cha·na kusi ong·a te·brong. Te·brong cha·karide suk ong·e cha·a angade te·brongko. Aro pangsa donga. Iaba pangsa. Iaba bang·e nangenga bite. Oh, uarangchina. Bol bipang chonkuenga. Bipang dal·jokode cha·ene boene kaga. Iade bite dal·a dal·a dakgipasa. Iaba cha·na toane. Oh, uaba kosakchinan nanga. Bipang chakpilgijan nange iaba. Ia chingni nok sambaon. Ia chingni nok sambao.